My a gar an stummow. That's it, coffee. Piw a vynn gul an stummow? Py eur yw? 11 eur yw. Nessa prys, my a wra assaya gul neppyth yn jynn ayr fria. Martesen neppyth Kernewek. My a wra assaya gul neppyth gans ayr fria. Ah! Jynn fria ayr. Po pynag a vynn'ta. So, hemm yw an devnydhyow. Neppyth kamm gans. Okay, credu koth po. Neppyth yw, oh. Person yw. An liwyans gwrys. Both. Okay, ytho. Po. So hedhyw, my a wra gul stubmow keus.